अरे बाप की सो, ये अरविंद और विशाल ड्रम लेके कहाँ जा रहे हैं यार? ड्रम तो म्हारे चा रियो। अरे रुको, क्यों रे, तम तीनियो ड्रम लेके कहाँ जा रिया? अच्छा, यो ड्रम? अरे, इन ड्रम के नी हम कुआ पे लेके जा रहे हैं, हमें कांदा में दवा फेंकनी इंजन वाला पंप से, तो इमें नी हम पानी भर के रखेंगा। अच्छा, तो तम कहाँ से लेके आया थे और कितना को लाया? इना ड्रम के हम बाजार से लाए 1000 रुपया को। अच्छा, तो एक काम करो नी यार, यो ड्रम म्हारे दे दो यार, मैं तमे 1000 रुपया अभी दे दूं। अरे बस दादा, हम थारे काय से दे दे यो ड्रम, तू मंडी जाके दूसरो ड्रम ले आ। अरे तम एक काम करो, दूसरो ले आजो नी यार, म्हारे यो ड्रम दे दो, बहुत तो तम 1500 रुपया ले लो 1000 का, ये लो। अरे दादा, हम नी दे रिया थारे 1500 में यो ड्रम, बाजार जाके दूसरो ले आजे। अरे भैया, म्हारा कने इतनो टाइम नी है यार, तमे 1000 रुपया का ड्रम का मैं 1500 दे तो रियो, दूसरो ले आजो। ले पकड़ी पैसा, अन ला दे ड्रम। अरे विशाल सुन, दो तीन बोरी सीमेंट की मिल जाएगी क्या यार थाका कने? कई, सीमेंट की बोरी? इन्हें आओ तो रे। अरे मोए तो कोई चक्कर लग रियो यार। हाँ यार। सुन रे, हम सब समझ गए कि थारे ड्रम और सीमेंट क्यों चाहिए। अरविंद, छुड़ा ले ड्रम। अरे तम पंकज ड्रम के छुड़ा। बांध दो, के बांध दो। अरे बांध क्यों रहे यार हाथ तुम? बांधो। अरे बांधो, जल्दी बांधो का। बांधो, पीछे हाथ बांधो। बांधो, पीछे, पीछे, पीछे। अभी मैं पुलिस का फोन लगाऊं नी। अरे तो मैंने करियो कई यार, तो अरे मारो रुक तो बांध। जा, हम बताएं थारे तुम कई करियो। पुलिस का क्यों लगाओ फोन? हेलो, हाँ साहब, अरे हमारा गांव में डीपी कने आ जाओ तुम। अरे जितनी जल्दी हो सके इतनी जल्दी आ जाओ। हाँ, हाँ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। अरे पुलिस के क्यों बुला रिया यार, मैंने कई करियो? तू रुक तो जा, थारे बताया हमने क्यों बुलाई पुलिस के। अरे तू रुक तो जा, अभी पुलिस आती होगी। अरे भैया, मैंने किया क्या है यार? अरे रुक तो जा तू, वो आ गई, आ गई। क्यों, तुमने लगाया था फोन? अरे हाँ साहब, मैंने ही लगाया था फोन। अरे तो बोल ना, बता ना, क्या हो गया जो इतनी जल्दी में बुलाया मुझे? अरे साहब, हमने तमारे जेका लिए बुलायो कि हम यो ड्रम है नी, मंडी से 1000 रुपया में लेके आया था और इन भैया ने यहीं से 1500 रुपया में खरीद लियो। क्या? ये ड्रम तुम 1000 रुपए में लेके आए थे मंडी से और इसने 1500 रुपए में खरीद लिया? अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है, तुम्हें तो 500 रुपए का फायदा हो गया। अरे साहब, 500 रुपया का फायदा की बात नहीं है, यो है नी हमारे से दो तीन बोरी सीमेंट की मांग रियो थो। अरे बाप रे, इसका मतलब जरूर दाल में कुछ काला है। क्यों रे, ये ड्रम और सीमेंट की बोरी क्यों ले रहा है तू? अरे साहब, तम इनकी बात में मत लगो और तम भी असी उसी मत सोचो, ये ड्रम और सीमेंट तो म्हारे घरे चा री। देख लो साहब, कई कई रियो है, ड्रम और सीमेंट के घरे चा री है, अभी भी नहीं समझा के तम एको मतलब? अरे मतलब तो इसका समझ गया हूँ मैं। सुन रे, तू सही सही बता दे, ये ड्रम और सीमेंट कहाँ लेके जा रिया तू? नहीं तो तेरे को थाने लेके चलूंगा मैं। अरे साहब, तमसे कह तो दी यार मैंने कि ड्रम और सीमेंट म्हारे घरे चा री है, जैसे लेके जा रियो हूँ मैं, और तम ये फालतू की बात उनमें सोचो। अरे साहब, तम इन्हें की बात में मत आओ, यो कई कांड कर दे, जैसे सूझ पड़ेगी अपने। तम तो सीधा के थाने लेके जाओ। हाँ तो ठीक है, मैं इसे थाने लेके जाता हूँ, चल रे तू। अरे साहब, छोड़ो म्हारे, तमे म्हारी बात पे भरोसो नी है नी, तो चलो म्हारा घरे, तमे सब समझ आएगी, मैं गलत है कि तम गलत है। हाँ ठीक है, चल आज तेरे घर ही चलते हैं, चल। हाँ चलो। ड्रम लेके आ। लो साहब देख लो, यो यहाँ म्हारो घर बन रियो है, तो यहाँ की जगह मैं टप में पानी भर रियो थो, तो म्हारे ड्रम चा रियो थो, जेका लिए इन भैया से ड्रम लियो थो मैंने। अच्छा, और सीमेंट की बोरी क्यों ले रिया था, बता ना तू? अरे साहब, बात असी है कि पंडित जी ने आज म्हारे घर को मुहूर्त बतायो थो, तो म्हारा कन सीमेंट की बोरी नी थी, म्हारे चा री थी पांच बोरी, तो दो बोरी तो मैं गांव में से मांग लायो थो और तीन बोरी इना भैया से मांग रियो थो, तो इन्हें कना कई कई सोच सोच के बात को बतंगड़ बना दियो और तमे बुला लियो यहाँ। अच्छा, तो असी बात है? अरे हाँ साहब, यही तो बात है। ये दन भर पड़्या पड़्या करे कई, उन्हें इंस्टाग्राम पे रील देख्या करे, दन भर ड्रम ड्रम की वीडियो देखे, इनका भेजा में वही घुस गई और कई वहाँ, और म्हारे गलत समझ रहे। इनका चक्कर में म्हारा घर को काम धाम करूँ कि नहीं करूँ, जान दो म्हारे, असी 2 घंटा खराब कर दे म्हारा, दे रे ड्रम। बात तो सही है। अरे सुनो, तुम लोगों को शर्म आनी चाहिए, फालतू की ऐसी ड्रम वाली वीडियो देखकर हर किसी पे शक करने लग गए हो। आइंदा अगर फोन लगाए ना, तो उसे तो नहीं, पर तुम्हें थाने लेके चलूंगा मैं। ठीक है साहब, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई। सॉरी साहब, अब आइंदा ऐसी गलती नहीं होगी। हाँ ठीक है, अब जाओ।